Arü I matsü akin tsüra alala ki. Thrünpuh tsüla. I matsü akin tsüra. Mutuklode lang Thrünpuh kilim nangde makshe jihkhi ashi jihpü la. Isanü tamkhüntamnüde, ha münchi thsungkheaknü alakh alala kinangde. Apinü kim pamung isa kilim nang mung jihbah. Akin tsüra ching azabah. Ha ju münchi lumuk tsüde isa ki kim mung jihkhi thsungkheak. Ako beching Thrünpuh kilim yang kilim makshe jihkhi la. Mutuklode kheaküshe, isa lünnü lün isanü lümkhrü jihde alala ki, isa ES Executive Secretary de bebah le, ha ching pastors ko, leaders ko, ha ching azürü azorü akin tsürübo küdükhüh ha münchi ching azade nü, isa alala kilim akhuhbe thsüde, isa Yimkhiung Baptist Borü Amukhundo, Mr. Royimkiu, Church and Mission Promoter, YBBA, penkhiam lukhi münchi. Binkiu, Mrs. Kerala, Christian Education Secretary. Mr. Takimong, Church and Mission Secretary. Order of Program. Atanki, kalang, atanki. Khün tsürübo, Bishop yu kerübo, kede kede shi thamu kutsi lam. Ara, kung thamu kutsi lam. Ara shi thamu kutsi lam. Kha, münchi akin ashutsü, de luda choki. Ado Thrünpuh, tümü yangchak. Isanü Thrünpuh committee de khün kalang nü, khün kalang sa nü. Khün shi kalang chak rubber chak khün ye. Müngühjihpü isa Thrünpuh, nü mung achangbe chingnü shichoh. Khire arü kim atsü, daknang mi tsürübo ki müngühjihdo. Münchi limbe Mrs. Kerala, Christian Education Secretary. London media laki isa Executive Secretary Reverend Dr. S. Jaku, amükungdo staffbo, desho isa Shamator kudo kuni dalaki, borü boching arabala, asing Mr. Royimkiu desho Mrs. Ashila, Pierre borübo, desho doyorbo, Christian High School Shamator teaching staffbo, Center Church akin tsürübo. De kire, amün chinga la do. Nüsa alala. Amükungdo rhimo yang kone. Asüde, yang kicho. Sho, müngühmühi ado pang sishia. Makshe yu tabü. Tsüde ya chukha. Mr. Royimkiu, Church and Mission Promoter. Amükungdo ching isa ruko tangi pütsüde. Rumbonü abi chikito. Amükungdo bisho. Amükungdo poko borübonü. Mika inü bu. Like nangde. Abi mika chanto. Abi na asüde. Trust nangde. Yes, sir. Nangde. Aching ani sir. Commendation, aching isa sir bode kebada aching sir. Aching commendation certificate la. Friends, ang tadi na ako aching kebada. If you practice more, ang mo certificate of commendation. This certificate of commendation is hereby awarded to Mr. Royimkiu, Church and Mission Promoter, 1 year. Miyam report de tsere bona so, ini offering, I think 75,860. Ashe, aye, yang punya ini report. Isa berna na, ina, sa. Makshi, nüsa shimung, nüsa ki atü, nüsa shida sing cho, nüsa lo bor bor. Nüsa tsü ra shilo, nüsa tsü chini, kam tinye, chini kumo cho kang cho. She tu bolu ching. Abi ne tu de shimo dar, chini sa lu kya la, tu dar, chini sa lu kya. Ishe ja she, anye yam bu, anye sa lu tu da ke, lu ki da shi, makshi de ye di tu, da kyang se tam ke. This can last forever. So we're here to say goodbye. Here for one last time. Is our lost memory. That's the greatest yet unfathomable song. Number three, Mister Royimkiu, short and Kimchi de laki ini, kimchi de bin, sa, kimchi de laki, sa, yo, sir, Reverend Doctor Isaac, ini de wale, so, asing ini, koro bosun de gede gede, arde, so, so to koro, office, or senior, nüsa kito la kide, isho kito rübo, miyam rün tsübe niro. Nüsa alala kide mari lima tsü, isho, asü tsüde de kide. Nüsa jing biro kide sungkya, yu kaki kito. Kide, rangyam, kalang panji lari kide. Ato shi mutu nyi, tadi shi, Thrünpuhnü isa ju kim kürü ching, api lümkhi ching khe shi jo. Tümünü, alomi shi bimna mutu nyi la la shi, mo shi ju, tünji bu kama, tümünü. Thrünpuh bimna la, isa ni shi, mutu hode tam tam ching, lümkhi ching de. Kuju shi la münü, ini chi ching, kuza la, ching atü ne mo, shi la lümkhi chang de de ki. Jushe. Abi kyak kyak kide la ju yunü ki, ikya na ko de jia wa to mo ki. Abi ni ma shi kide, ki yak la ju, ni kide ni de de ju lu wa to so, kide ma se de ki. Ju de ki so. Ko bro bu ju la, i pu ni ma za ki ne ki, mu cha na de to so. Za i se ki ju je, sir, ju ma ta la je. Kide, atsü, de sho, khüm chüdi mja khidi tsüdi alaki sanang de la ba. Abi ya za ba. Eke, mükya la, mükya la, tsü yun zolo cho. Ta la la shi ki, ha chi mükyo ba la la shi ki. Ni shang na. Lam lu lu bo. Ta la la shi, yung cho, chuto, chuto bo, ni shang shi. Kya kya lo ba de de ki, ju shi. Ha ki zo, ha jing. Athabe tsüde, tümü müla, ta arje ju ki de ju la. Tümü de, among ko sing la ju ke nü pastor ko, tru, athabe tsüde wa, athabe tsüde wa ta. Sa de tsang de ke. Ki de mükya kam ji ta ta ju ta do. Ta ja ke ki za wa, alo ki wa. Nimung ta na wa ta je ki de, bu long tu na ko. Bu ta ko, a de a de la. Funeral service je ki de lo wa, nimung di je ki je ki de lo wa la. Na lo kam ta jo. Je ka, tu ki pastor ko ja ta ki tsü. Ina rang kya thalo ki de, ajib shi ajib, asüh shi asüh, ajib shi ajib ni de la. Kala ta la shi chukun na rung ma de, yu mung lama de la. Muto mo de, rang ki jua, mo de, di yak ching, alomi ching la suli ar de la jo, pastor ministry ni za ba. Kisa kya de, kinu ko lang di yak, nimung sam ri yak ka lang la de, di yak ching shi, rang kya rung shi, shi ne ta mo ba ma la. Ju mo na ki, ju di yak ching sa la la shi. Nüsanü müklo de, tam nam ching, lümkhi chang de de ki, nüsa ki lüm prayer request ta wajib ki wana. Ajing ki ya sela i se tela da chuki. Nüsabonü, yakishe. I yakli, kimobur amüze, yakli tümü churujua, igi, telüm, ki, tala shi, atsubo tala shi, igi. Mengishang tüsho. Nüsanü i kilim biang. Mendela makshe di. Matade, igi nüsa, sama, nishe, tsigi, ki, igi, asa, tsade, igi, akyat, tsade. Mister Lucky Mong, Church and Mission Secretary. Mission Promoter, Mission. Lucky Mong, ya, cuma nih, gini, sama sih, gitu, mana? Mission sih, cuma, tapi lagi, nah, alala, makshe, tapi nih, isho, pinkam, tapi nih, hadi, tujuan, nih, percaya, siapa, tuh. Jadi, si, isa alala, cuma, di, serba, cuma, yam larba, jumonü, cuma, lagi, tuh, di, isa alala, farewell kim ching lang, isa ani nga larbo, shembu yam larbo sa lalashi. Shembu yam larbo, gambu larbo sa lalashi. Isanü lung kicho, jide lare sa la. Isi, nimung kala ini mung arba. Chuti chuti, ini shima su shimo be sa la. Ini aram chan be sa la. Ini mudung jide shimo be sa la. Ini tiro la be sa la, diki ju. Hadri nimung lang, bu, di sa la la, lung kicho. Tüdürü mülüm ki tüsho juju akisa tümü, küde explain müsü tüdüshe, isa alala ne mu de juju. Jumonü, akik. Kode salon, chamasiba. Kire isa tüyü makshe dümü chi amala dümün chi, isa binkyang mükhi mün chi sikine. Tütüshe isa alala mung mung ibu sidi. Tüshe isa alala ne lüma kya bu sidi. Ine kanang hamba hari bu chi kuma cho. It's only worth remembering. Isa limza atsübo lümkhitlo khide. Alomi ching isa alala shelangshi alomi ching kyokdakhi sundakhi izi müla dela. Roman bu ching chan limza. Shelangshi perfect müla. Isa alala shortcoming la. Jumonü mihtsürü ahido nü mihtsürü kheakü yari amütsü ahido chekhicho, atsünü amütsü la ahido chekhicho, mihtsürü yaklinü. Atsü adün nümshe mülüm khechicho. Yo kheakü bo, isa sangmi kheakü bo, agyang mü thagi nang dünsa. Tütüshe mihtsürü kheakü amütsü ba, cho ahido lisi khecho, cho alala ahido. Tütüshe kire ya. Cho ajo opposite kheakü. Isa alala, isa yo journey ching, isa yo ministry journey ching, isa shangbong journey, isa limza alala ching ato. Atsü dak isa le limkhitlo khi. O kire isa mission promoter, isa binkyang musho. Isa shimo yam ching a. Kamthingye isa roga amukhungdo bo limza ching ato. Atsübo limkhitlo akhia. Rukhüh sünzade shimodarü ki lümkhitlo akhia. Atsü julang isanü positive lümkhitlo akhia bale, chamasi ju isa la la mangga mi kuro ba. Chuma la. Kire isa nung khachu, akhi ka chamasi mo la. Adan farewell münchi, abi sung yang so ba chi so bi. 26, kheakü aril cho hapta hani mung la. Tüsho i ju juni mung ju, or kürü ching ki, da adung dong münchi ching rübü sü da akua ba ala ki ne. Imba dong sing kana ki ta sak la lung ya. Kedi sa i juni mung. Kedi sa i ju rep te den ji ki. Da le ju ching ju da le ju i dum sü rübü la ki. Hadi i dum sü rübü a shok hai ki. Hadi, hala mung da la ki. Ju da la ki, ching mung na. Chumure lümkhi lang ale dulu shong sho, farewell la la shi, seke bin bale jini sho ki shoru ba de sa le, lüm la la sho ki, farewell yo, münchi sa la shi, ribbon su la le, kire sho ki, men jin shak ba sho ki se, kire, sharing service di, ki ki lüm ki ki si ki di, sho ki lüm she mak she di, isa, na, isa bo lüm la. Kire isa ne, chode de shimo yam ching ni isa ro, shimo da ro. Isho chode de thakhi kya ajak de. Isanü atsü lümbe ju de ma isho. Kam thinye. Tsüde particular ra abi kya kam thinye de kya. Abi lang ra, abi kilang pa chode lümba. De shi isa alala. Rukhüh staff to, isho bo ro ching ko tangi de bo. Rukhüh amukhungdo bo ko, bo ro bo. Isa khin ching abu, Akin ching abo rukhüh tsüdarü ki. Shimo alala ching abo rukhüh limkhi tsüdarü ki. Ai, jua mulong sangsang la, mukuk la la ba de shi, rukhüh mulong ado thsübah shimodarü ki. Amukhungdo bishi isa le khaiki nangde, isa khaldung ching kim bishi retire thsüki müla. Atungpuh shimo thsungkheaknü retire thsüki kim bishi müla. Jumonü isa thsungkheak abinü, Atungpuhnü, tümü kim jichonü, alala abinü akbala ki ching abo thsanü kim jicho. Hadürü binkheam luki, münchi chinglang, farewell münchi hadürü chinglang isa ki tümü remind thsücho ki thasho. Isa service ko. Isa tanki shimo alala, kim isanü amukhungdo ching kheak banü. Isa mung shimodarü ko. Arü khachingnü isanü arü limbe ki, arünü shimodarü ki, zokheam ki kheaknü isanü shimo ki lodarü ki. Khristan marü shuki thsungde, amukhungdo borü alala dangi langa ba, mihtsürü müchachide dangi langa ba. Judürü alala ching abo isanü, thiyukhean amukhungdo, Khrista borü, kuhi, Khrista borü thsungkheak isanü thiyukhean thsakham cho. Judürü alala ju, Thrünpuh thiyukhean ato thsakham ki ching aro, isa alala kim khülang ching alacho. Isa mung isa hi do shimo ba, binkheam lukham do. Khihni isa aza ali kam küdükhüh dangi chonü. Nünü kam khülang manye dangi alala shi. Kam khülang manye ju Khrista thiyukhean ato kam shi bu, thiyukhean isanü müchin jicho. Isa khangdung kheaknü, isa dangi kinü, thiyukhean amütsü mükamaba shibia, Thrünpuh thiyukhean ato ju. Jumonü isanü kam küdükhüh, kam sükhüh dangi alala shi, ashang dangi alala shi, Khrist Thrünpuh thiyukhean ato kam shi bu thsungkheak abo shimochoki, isa yimshi isanü, ju thiyukhean atsü khülang kam shi bu isanü, mürang ni shimo ya. Nüsa ministry, nüsa ki muhala ching chumana mangshang de, nüsa ki ngela, nüsa ki mutlo de lang kaching, münchi ching sa arbo lang yung de shi. Ha münchi ching kut la gin nüsa arbo, lam lam jar ki do, nüsa ki de makshi de ngela, nüsa ching sa, Mr Royimkiu, nüsa yang de yang shi ki de makshi de ngela. Kam asha nüsa na, amukhungdo mo yang ching. Nüsa na chumula aji kinang de, nüsa mulung atun ki chumula aji ba, nüsa chumo atsü, nüsa na ministry chumula tsunyang, nüsa na chumo ji tsunyang, nüsa yang ko ishe kide makshi de kanyela, nüsa ko ke cho. Ke toro, ateren mo kyak ki, isho, ateren mo kyak punu, isho toro ki. Atungpuhnü, ahing Royim betsürü nangshang, tüsho ahing Royim betsürü kümshang. Atungpuh miro, ahing Royim betsürü kyak yinshang, tüsho ahing Royim betsürü kyak mütsümshang. Atungpuhnü, ahing Royim kyak, mulungde kyakshang, tüsho arü betsürü ki, mungtsü kishang. Aju isa taknang ni lala, isanü taknang nü, süba roko nang süba, tüsho chino.